Thupi gentu Pa Thansang, thakna ti hi. Bang le, ka pu te laka ni hol lang. Nunna pa ka na ni tu, tu hin a hun mang ding. A bang hile, bang tu le i ta ma. A bang hile, mu tu le. Kauchapna nei ni ti. Ei lungsiat tu, bangtik lai le danglam ngailo ka Pa thiangtho, la hepina te haw, nang in tuni tin in lei musak a, ka khawtâng u te haw leh ka kochuam sung u te, tuni ni tum a ka khawsakna bangkim a te haw buaina bangma um lo hial a, tuni Lalpa, ni tum a nang in lei umpi a, zan hun a te haw Lalpa nangma haw in a, hung taikhawm a la thu le la a kipawlkhawm kit thei ding a hun pha hun man tam nang in lei musak ziakin nang san na min lopi chawi hui na kin kipâk thu ka gen ahi. Tu zan hun hin Lalpa hun bulte haw ka hung pan tau a, nangma'n la thagau in ka la kuang u pang inlang, ka kimatchâkna zosia te haw nangma min lopina ding ka hung cha thei dingin ka leng tak un la thagau in ei pawl chiat dingin la lungsiatna ka hung don kit ahi. Lalpa, la chawi hui la ka sak khawm ding te haw hitaleh, la thu hing ka sim khawm diu haw hitaleh, Lalpa ka kimatna zosia a, a satute haw leh a simdoktu te haw in le thagau lam malsawmna tawh, a sak ua a ngaithatute haw in le ti chu thagau lam malsawmna tawh ka hunte haw mang zo thei dingin nang in ei umpi inla, la chanchinpha hung gen dingtu ngen le nang in a thak tak mai a hung dinpi thak kit a, a mûk leh a kam a ngaituana zosia nang in hung mangcha a, mipi hung taikhawm ti â ding a kul leh mamawte haw puangdoktu a nang in hung mangcha dingin ama â dingin le ka hung dotpiak kit ahi. Ka hun bulte haw ka hung pan tau a, tawp tiang a buaina bangma um lo hial nang in ei mat zawpi dingin la khut hat a hung kivopsak in, la kiang ah kipâk thu gen kuam in zia haw zosia chu ka Lalpa deitak Jesu min ka hung don zaw ahi. Amen. Thing han sedaw din a thuak tai. Jesu'n ei lungsiatna lawm hi. Gen sâng in ei lungsiat. A gen sâng un ei lungsiat zawi. A gen sâng un ei lungsiat zawi. Jesu'n ei lung lungsiat. Ei ven lai in ka kipâk hi. Chawlna ei piai ka chawldam sek. Jesu thutiam mang hai pua'n a. Gen sâng in ei lungsiat. Ka hun ngai, la lungsiatna ka mu chian hi. Aw la dei gual nei pe tia. Nangma bep ka hepi thei nam. Suang man tam kawt ei thilsak in. La khawpi hoi chu mu dingin. Ka lungthim hi hun salvâk in. La umna mun kei â ding van. Khawvel ah kipâkna um lo. Nangma ka hepi bep lo chun. Kipâk in nangma lam ka thim. La mêl kipâk um mu nuam in. Suang man tam kawt ei thilsak in. La khawpi hoi chu mu dingin. Pial gâl ah nopna tam maleh, pâkcha hoite mu maleng le, angelte awn thawm vel maleh, la lungsiatna khêl ah um puai. Suang man tam kawt ei thilsak in. salvâk in, kipâknopna nangma la hin, suang man tam gawt ei thilsak in, pial gâl a nopna tam maleh, pâkcha hoite mu maleng le, angelte awn thawm vêl maleh, la lungsiatna khêl a um puai. Suang man tam gawt ei thilsak in, nangma lo in vâk a um puai. Ka lungthim hi hun salvâk in, leilung ngai um hi salvâk in, kipâknopna nangma la hi, suang man tam gawt ei thilsak in, Chan chun doi khop i tin. Tuni tâk a Bible châng ei sim piak dingin tangval Pa Minlu, ama i ko ta hi. Masapen in tuni tâk hun pha leh pâk pha hung petu Pa Pathian chung in kipakthu i vak gen u. Tuni tâk i Bible châng simna diu ahile, Korinth thot khat, bung 6, châng 12 a pat 20 chan ni ding ahi. Thuthung Thak a pêk 249 na, mu chiat u le sim pan pai tiu. Taksa leh thagau ah Pathian chawihoi ding. Kei â dingin bangkim bawl a thiang hi; ahinla, bangkim chu a phachuam puai. Kei â dingin thil bangkim bawl phal ahi; ahinla, bangma suak dingin ka kiphal puai. An chu gilpi â ding ahi'n, gilpi chu an â ding ahi; ahi'n, Pathian in hi mangthai gêl gêl in a. Taksa hi tatsuanna ding ahi pua'n, Lalpa â ding ahi zawi; Lalpa chule taksa â ding ahi. Chun, Pathian in Lalpa chu a kaitho a, eihaw le a thilhitheina'n ei kaitho in a. La taksau hi Khrista bâkte ahi'n, ahi ti helo la hiu em? Khrista taksa bâk pakhat chu la dok ah, nawchizuak bâk a siam ding ka hem? Hi nai sai ki hen. Nawchizuak pakhat tawh kizom chu taksa a le pum khat ahi tau ti helo la hiu em? Mi pani chu pum khat hi ta nau ti ahi ngal a. Ahi'n, kuale Lalpa tawh kizom chu ama tawh thagau pakhat a hingkhawm ahiu. Thanhuina hi haisan un, gitlona dang hi taksa pawlam thil ahi'n, mi thanghui chun vang a taksa chung ngei a gitlo a bawl ahi. A leh, la taksau chu la sung u um Pathian kiang ah kipat la mu Thagau Thiangtho chênna in ahi ti leh, nangma a la hi ta pu hi ti hi helo la hiu em? Man piak ah chawksa la hi tau ahi. Ziaziakchun, la taksau ah chun Pathian chawihoi tau in. Lalpa'n Bible châng simteu chu i chan chiat ua dingin ma sawmpiak ta. Le kipak um a, tangval luluna kipat in Bible châng simna i deu kit ta tu'hin. Thupuan hun ti ahi, pauchap gualna le nei ding hi kigindan ahi ziakin, kuale pauchap gualna hiat ding poimaw le zaw chule gen khawm kawm in, tu'hin thupuan hun ah chun hun hong ta hi. Pathian hun pha ei pi, tuni kigin zan tiang ama hau le pe thei lai ding Pathian in hun pha ei siam piak ziakin Pathian lopina chang hen la. Kipak um a, kochuamte, tinglo pumpum hina le Pathian ei mapui a i bei gual, inchotnate haw i chuan zo ta biakin lam programte, zing mun in neina lai bei gual kichaina ding, buaina bangma umlo ah Pathian inchotnate, a chuan thatute hitaleh, in neitute hitaleh buaina bangma umlo a, thupi tak mai a ama'n ei zawsak ziakin dan pha tan i pauchapnau in le vak hile vin ti ka nop zek i ka hung gen ahi. Tuzan in thugentu dingin bung 16 na kha ei genpiak ding ahi. Zing Pathian ni, zingkal nitâk i kimat ding dan tawh, thakit October tha panmun nei dingte hung sulang in ka hoi tak chan a la ngai unla. Tarik 28, tha kua, kum 2025, Pathian ni zingkal. Dak 10 leh kim, puitu Pa Thangtindam. Hun honna Nu Sângkim, Nu Sângkim hi a hung lo hileh a kilawm a. Sângkim ei la genpiak thei um leh ei la genpiak unlang, Nu Nensinu'n ei la mawpuak piak leh phan e. Ena number, mi zosia number kinei kim sek lo ahi ziakin, Bible simna ei neipiak dingin Nungâk Lalvenghim, zingkal lam ahi aw zi hi, zing zingkal lam a ding Bible simna Nungâk Lalvenghim hi hintin, thupuan hun a um le pâkna la i sak piak dingin Nungâk Taithiannei, thupi gentu dingin Pro Pastor Kevin Manglun, ama in chapter 6 na ei genpiak intin, chun thilpiak lantu Upa Genlal hi ding ahi. Nitâk lam, dak 6, puitu a ngai ngai Pu Dama hintin, hun honna pauchapna i neipiak dingin Nu S Hatneu Hintin, Bible simna i neipiak dingin Nungâk Neibiakhoi hintin, thupuan hun a um le pâkna la i sakpiak dingin Pa Lianlalsiam hintin, hawlawm latna, thilpiak latna i neipiak dingin Upa Paulal hintin, Pathian thu ei genpiak ding, thupi gentu ding Pro Pastor Kevin Manglun ma hi ding ahi. Ama hin bung 12-na, bung 12-na le ei genpiak ngal ding ahi. Chun beigul khâkna leh kipâk thugenna, Upa J S Kailal ti ahi. Chan a la tep tei tin, tu tha hi a bei kit ahi ta. Pathian ni kichai leh Pu Dama le kisuang la tak in, tha conduct a la sep leh a hung bei kit ta, ama le kisuang la pumpum in a sêm a. Hile, i kisim maw chuam pua, ama le thei dan dan a sep ahi. Kipâk um a, ama le a gingten ahile le a hung chai dok ahi kit ta, ama chung in kipâk thu i gen a chun, tu tha recording hi tai lang panmun nei zosia chung in a vel a vel in local sik in kipâk thu ka va gen a, tu a masang hung tung ding October tha hinle bangzat hem nupi upa nungâk tangval hung kiguat suk kit a, zia ten le tawm ngai tak ah phun nawi lo hile ei la seppiak ham ham dingin Pathian min in ka hung chial hintin, Pathian nitâk hi hun kisuang sawn ding ahi ziakin thil tampi a kigen thei sek pua. Mi thugen ding i ko vang vang phat taleh, eima kochuam ah a nep a nawi tampipi va gen sek hile a kilawm sek lo ziakin advance deu ah tu tha sung ah panmun neite leh i nasep danteu suklatna ka vak nei ahi. A hung tung ding tarik 1, tha 10, kum 2025, Nilaizan khu leh kipan ding ahi ta. Monday, Tuesday chu, Tuesday chu numei kikhop hi ta'n tin, Monday kha kikhop lo ni tâk hi ding ahi. Wednesday, Nilaizan leh kikhopna timing a ngai ngai dâk 6 hintin, zia sung ah, zia October tha sung ah panmun nei dingte ahileh, conductor ei panpiak dingin Pa Khaiminthang ei kisakpiak intin, usher ei panpiak dingin Pa Thanggomang leh Tangval Lallemsiam kisakpiak kit intin u, recording ah ei panpiak dingin Nu Hoizokim. Zia hi tu October tha sung ah panmun nei ding ah i vak kiguatte chu ahi. I vak et vel vel leh mihing i tam tenna, panmun nei ding i vak kiguat phat tak leh le kuama kimu zo sek pua, nasep buaina jat chuam chuamte haw a lo theilo a neite bang, permanent post ti bang a um thei a. Zia hi phat tak leh, insung khat a le nasêm lo le a buai diak i um zel a ti hi vak ngaitua phat tak leh, guat di le a um sek pua, guattute hi le nuam ngai pua, ziak a chun thei dan dan in kiguatte hi Pathian min a tawm ngai ah, hung seppiak dingin Pathian min ka hung chial hileh phan e. Zia chu ken tu dan ka puan thei hileh phan a, ka kipak. Le, dang tak loi le la, kipak min ngai tin. Tu'hin thu le tam gen talo in, pauchap gualna chu eima poimaw dungzui chiat in pauchap gualna ni ngal tai tu le. Le, pauchapna thamuan um tak mai i nei zo kit ta a, kipak um a. Tu'hin pakna la Nu Thiampi ti ei e, tu'hin aman a sak zo zo leh thupi gentu Pa Thansâng a hun hung lei um dingin i va khiatsak hi le nang. Tu'hin Nu Thiampi i ko tau hi. Tuni tak hun a Pathian chawihoina ka hung sak diu ahileh, Nang leh Kei Lunggel ti la, i sâng ka, U Siam tawh ka vak pa ahi. Ama le singer khat ahile ti ka vak pa ahi. Lunggil a ka ngaitua le, in pua chi. Lunggil a ka ngaitua le, ka hinkhua chi dan hi aw, Senlai khankhua chi zo in, i zakai hung kikhe, dawn a chung a tui vei bang, zing mei lam kitual mang bang, hoi thuna'n mang ka puang e, tin ka gel ka chiapi e. Ni khat le hung chul intin, siamtheite dia zing in aw, saw lam a hung sawn nante, na it pen leh ngai pen zong, zomlo va hung mawl loi in, thinu kihong thaw sâng in, damlai ngailut a pha zaw. Nang leh kei lunggel hi pa ngai tuan hilo, thil kiguat zosia kipa'n zui dilo. A sâng dan kimial hitin, chan sung a lungawi u te. Thiam in lam ching zong le chu, Leng Jesu'n a neilo le, Apaw zosia panna bei Solomon in a sei e, na chan chung ah lungawi in, Pakai lunglam haw zing in, kinepsa leh Pakai in, sapawtna leh hauna bul. Nang leh kei lunggel hi Pakai guan hilo, thil kiguat zosia kipana'n zui dilo. A Satan kimial hitin, chan chung ah lungawi te. Nang leh kei lunggel hi Pakai guan hilo, thil kiguat zosia kipana'n zui dilo. A Satan kimial hitin, chan chung ah lungawi te. A Satan kimial hitin, chan chung ah lungawi te. Lalpa lopina chang ta hen. Masa'n zia tawhbang phat pha ei pia, Lalpa chu lopina chang hen la. Kum 2025 beigual program a ban a ban in Lalpa'n eimau ei hung pui a, tuzan tiang in Lalpa'n eimau ei pui a, zing program mang le hen Lalpa'n lem a ti chun, zing program i mat zaw leh beigual program le a chaina hung ding a ta. Zia tiang ah ei puitungtu Lalpa ahi, kuama dang ahi pua, Lalpa bep ahi. Zia kha chun a vêl a vêl in Lalpa lopina i pia hi. Pathian chu hina la, ngaina pum tak le i vak ngai a, a thiam u, a thiam deu deu u lasate haw le, u Siam le a sak til tawh, i te ai leh, tu lam ahi a aw a hoi deu deu a, a aw a tung deu deu a, a finishing le a hoi deu deu a, tu hi a vangphat dan chu ama tawh la sa di hi mi hung kichu pan ahi tai. Kei le ka lunghum lût ma ma thiam ding ka ta. Khatvei tawh hi u Siam tawh la sak di hi ama hung request mai tak kei ti hile, ka vak gen lang a, bangtiam khat ah ka hung request khâk leh ama le a kimansa lo ding dingin ka vak chial masa. Ama a vangphatna chu bang em a ti leh, a memory le hoi ei chu. La khat sakna ding ahi memory hoilote chu a vêl a vêl ah bangchan hem kisak ngai ahi. Hile le, zing nitâk ahilo leh kit nitâk vêl leh la sa di ve, zia la kha ti leh, a la en ah a la zil ah thum vei li vei a sak ai leh, va master lawm lawm kile le zui zing thei sa zing thei. Tuni le hausapi sâng a le bawn hung thiam zaw thiam le le kilawm nge. A guinu sâng a le a guipa zaw, a vak chial a dinpi dipa zaw kha hung thiam zaw thiam le kilawm zing a. Zia gual chu hi hausapi le amau family mawng mawng hi la sa theilo um bêk lo hi a. Zia lam ate hi a he bêk lo le um mai thei li a. Phai ah ama zet hi chu phai ah ka um khawm sawt pua a, Christmas vêl haw phat leh hung pawtdok sek a. Zia gual ah chu a hung pawtdok phat u le le, kochuam sung ah amau family a tâksa pua leh lengkhawm le nuam lo zing phial family hi thiang tak ah kimaiphatna hilo in, u Mawite kha le la sa thei ahi, chun u Lun khu le la sa thei ahi. Zia gual ah chu i nu ei la beisan ta, ama kha le mi lak ah kikhopna mun ah kha New Lam leh Tribal Colony ah ka la kikhop khawm sek lai u kha, kikhopna mun ah la a hung sa kai leh, zia tak ah Nu Zairem aw neucha a zat chuam ah a kihetdaw thei gual ahi. Nu Thimpi nu khan le la a sa kai leh mipi lak ah la pui thei chu. Zia gual ah kha Pathian a malsawmna thupi tak amau family hin le la lam a dong ahiu. U Lun le zia gual a chu la sak, guitar a pui a, khuang tu a hung pang a, la ka hung a, lengkhawm a hung kilit nak nak kai le chu a nuam hi phot mai hi. Lalpa'n mihingte talent jat chuam chuam ei pi, a gen di dawl ei pi, a sêm di dawl ei pi, a sa di dawl ei pi. Zia gual a Pathian in talent mihingte jat chuam chuam ei piak hi. I talent kha i hung mat khâk phat leh, zia kha a him a him mite a sâng ah jat chuam ah hung kilang. Zia pen kha Pathian in talent ei piak ahi ti kha kihe thei ding, mite'n le man kha thei, chuleh mite'n le lawkpi ding ti ahi. Chu, kum a pui gual ah gen di le ka ti puai le le, Pathian in ei piak di tan tin, hi chu ka hung gen masak hi mai hen la. Tu gen sau lo ding ahi, tu zan hi zia subject ei kipi ahina tawh kiton in, a subject hi a sau thim a, ka sim a, mu lo a gen ning dem ka ti leh, ka tuak in a tin ma ma pua, ka gen het mi hung tam kha ding ahi. Zia ka chun a sim thaw hitin, Bible châng khenkhat tawh sim hitin, hun a la chai pai ding ahi. Beigual thupi nei i hina tawh kiton in kum thupi hi i beigual thupi ma ahi zing a, ziana tawh kiton in i kum thupi khat vak sim lang hitin, Korinth thotkhatna bung 16 châng 13. Korinth thotkhatna bung 16 châng 13, i banner ah zia kitâk hi ahi. Zawphat le, mun dang le a la sim hitin, awle, Bible i phet man lo tâk in le zia hile kingakna tâk ma ahi, i nung lam ah hile, hung sim ing ka tin. Kiveng unla, ginna'n ding det in, hangsan tak leh hât tak in um un. A vêl in khat vak sim kit u. Kiveng unla, ginna'n ding det in, hangsan tak leh hât tak in um un. Zawphat le, Hebraite bung 11na hung sim kit ing ka tin, i phet awm man lo tâk in le a la ngaihoi mai hitin un. Hebraite bung 11na châng 1, ginna hi thil kinepnate um ngei a hetna, thil i mu nailote hetchianna ahi. Khatvei vak sim kit ing ka. Ginna hi thil kinepnate um ngei a hetna, thil i mu nailote hetchianna ahi. Zawphat le, zia bung ma ma kha, châng 23na, ginna'n Mosi a pianna khan nausen mêlpha tak ahi ziakin, tha 3 sung a nu leh a pa'n a sêl gu a, lengpa thupiak le a lau puau hi. Ginna'n Mosi chu a pitin phat in, Pharaoh chanu chapa hi ding a nuam pua'n, sawtlo sung bep gitlo nopsen limpi sâng in, Pathian mite tawh sukgentheina thok chu a têl zaw tai. Khrista a musitnau chu Aigupta gote sâng in hausakna thupi zaw'n a ngai a, kipakman mu ding chu a thil ziakin, ginna'n lengpa lungnatna chu lau lo in, Aigupta chu a taisan a, mu theilo Pathian chu a mu ziakin a thuak ham ham hi. Lalpa'n a thu thiang i sim thei leng a dingin a thak in ei malsawmpiak hen la. Tuzan ah i subject gen di hi ka sim ai leh thupi ka sa talua, a gen dingin fit ka kisa lo talua lawm lawm a. Hi ka chu midang in gen kha le aw ti hi ka lungthim ah ka duhsam um ma ma ing ahi. Martyrste, martyrte thusim gen ding ahi. A min ahile Vibia Perpetua numei hangsan a kiti. Vibia Perpetua a min chu chu hi, numei hangsan. A min hile ka simdok khan chu pi hile, mi min di le kilo maw ne ka ti. Hi gual a chu ka ngaidan um a, ka sim a. Chuleh hun ka neidan in YouTube le khat veve leh, bang gual mi mawngmawng hem ti YouTube a le neucha ka vak search a, Google vêl a le ka vak search a hileh, Tunisia gam, Africa Tunisia gam ahi. Hi tak hin chu a vak kizik chet pua. A chanchin hi AD 203, March tha chanchin a ta, AD 203, AD 33 a kha i Lalpa Jesu Khrista kha cross ah a la thi, hukdamna nasep ei la bawlpiak ahi. A leh a AD sim a kha i et tai leh, tu hi tawh chu kikâk ma ma ta hile le, zia lai kha tawh kikâk bêk sek lo. Rom ten khawvel ah vai a hawm lai hun uh chanchin ahi. The sun never sets in the Roman Empire, sapte'n a la ti sek pen uh, history a la kisim kha. Romte vaihawmna gam hi a lian ma ma zing a, tu hi chu ahi ta pua hile le, Romte zaw in, sapte'n, sapkângte'n vai hung hawm u, Americate chet chule hi dik pua'n tin, Britain, Britishte ti tai ti, Britishten vai a la hawm u, a la hawmnau sung kha le a lian ma ma zing a, tu tiang a hin sap pau hi, tu'hin chu British pau a chuam in a um tho a, American English a chuam in a um tho a, hile le, alphabet hin leh bangkim chu a kibang vek chu ahi tho a, neukhat a tawn a kibang puai ti thu ahi. Amau in vai a la hawm u, tu tiang a hin khawvel ah bang hem khat a kibawl di le le, example ah chun China ah Olympics kimang ding, um ding ahi ai leh, Chinate khan amau pau kha kineisak ma mau le le, upai um ma ma lo in, English teacher tamtak a lau a, English a la zil khawlawi in uh. Japante'n le zia gual tuk a chu, Russiate'n le, Russia hile tu hi gam thupi ma mai, thu kineisak ma mai, chapo ma ma khat, hat ma ma khat ahi. Hile le, amau gam ah chule sap pau poimaw tho tho. Zia gual tuk a chu sapte'n a la vaihawmnau hile a let a lian ahi ti chu i hetsa hi. Zia gual ma chu Romte'n a la vaihawm lai un, khawvel hi len, khawvel lum hi lianpi hi vai a la hawm u, mun tin gam tin hi amau thuneina'n a la koi zo u, a leng ah chu hi dik lo ahi. Hile le a la koi zo u. Zia la koi ziak uh khan, mun khat ah kha nisa a suk kai leh mun khat ah kha nisa a la tum zel, mun khat ah nisa a tum ai leh mun khat ah kha nisa a la suk zel, khawvel kha ti hi a kipe hi ziak a kha, ahi ziak a kha, Romte vaihawmna gam ah chun nisa a tum puai, a tum ngai puai ti gual a kha a la gen tu helu hi. Zia gual ah chu Romte vaihawmna hun phat lai a thil suak hi Lalpa Jesu Khrista thina tawh le chuti lawm lawm ah kikâk palo lo tu hun tawh ti a, chu chanchin chu Vibia Perpetua kiti hi Tunisia gam ah Carthage kiti khua ah numei hangsan Lalpa â ding ah a hinna a la pi khat ahi ti chu i vak het thei ding ah i vak gen masa i hen la, a kigen zosia, a kizik zosia i het mi lawm lona dingin hung sim thawng ka. Vivi Perpetua kiti hi tum lam gam, Africa thang lam gam, Carthage khua ah piang ahi. Perpetua hi mi mêlhoi tak leh lekha thiam thei tak leh insung nuam tak sung ah hung sei lian ahi. Insung nuam tak sung ah hung sei lian ahi. I Bible in i et chun, mihausa â dingin hukdamna mu chu, hukdamna nei chu, Lalpa Jesu Khrista pom ah pianthakna nei chu, pinhawm, pinbilhawm a lut le a bailam zawi kiti, tu kei la mihausate â ding ah kha, insung nuam tak ah khawsate â ding ah kha Pathian hile, mite'n a la mu bêk sek lo hi. Himaleh le, zia Perpetua hi insung nuam tak ah pat a hung sei lian mai ahi kiti. Amanu hi martyr ah a thi masa lawi in a pang hi. Amanu hin cha khat chau a nei pan hi. Zia hun lai chu Khristiante hi a gam in a hung pung tul tul u, khuti Khristiante a hung tam huai huai uh chu a het phat un Rom lengpa Septimus Verus in hiti hin thu a thezâk tai: Kuama'n Pathian thu gen theilo ding tin a gam sung in a khâm tai. Khuti thu khau tak a kithezâk ziakin Pathian ho ding chu thi ding ti ahi mai tai. Chuti amanu tawh martyr ah thi chu mi tamtak ahiu ahi. Perpetua leh a suaknu, a hotupa leh a kochuam upapau a thi masa lawi pawl a pang ui. Baptist a chan zaw sawt lo in tha in a um in, a pasal chanchin het a um lo, a pasal chanchin het a um lo ziakin ama gual ah a tha a um hi dingin ginchâk ahi. Amau haw lawi hi mat a um ui ti het ahi in a pa a va chia a, a kiang ah a ginna haisan dingin a va chial hi. Chuti a pa'n a gen phat chun hiti hin a la dawnhu hi. Zia a dawnhuna hi thil nal thupi tak mai hi a dawnhuna hi. Zia tak ah bêl khut la mu em? Thil khat ahi, hezing sa sa ahi lopi gen thei ding la hem? Khristian ka hi ta, thil dang bangma in ka kitheng thei ta puai, a ti. A pa chu a lungna ma ma ta, bangma a law chuam thei ta pua, a lawna zia a hetlo phat in zep ding gua in a gai ta ahi. Zia gual ah chun a pa a la dawnhu ahi. A zing ah chun a mimatte haw chu suangkul a satna mun in a koi tau a. Zia na chung ah chun Perpetua chu a cha nawi chêp lai, nusia ahina lai set hi a sat tawh, a lungdon tawh, ama nu chu a lungkham diak ma ma hi, midang sâng in a lungkhamna a sâng diak ma ma hi ti hi. Mang chuam chuam lamdang tak tak hi a nei a, a kingaitua a, a thi vang hial ahi, maleh Pathian in a panpi a, a lunggimna chu a thipi sâng puai. Zia suangkul ah kipat puidok ah a um masang deu ah chun a pa a va chia kit a, hiti hin a chanu kiang ah chun a va gen hi: I inkuan hi vang hun that hial kin, la chung ahi siat theina thil bang a hem khat a hung tun ahi chun, kuama chan la chung thu kigen lo ding ahi, tin a va gai hi. Zia gual tawhbang mitthi leh nat tuipum ah thu a va gen lai inle Perpetua chun, Pathian thu thu hi mai hen, i hinna hi Pathian thunuai ah um ahi, tin a dawnhu ahi. A ginna chu a kiheisan diak puai. A zing ah chun Carthage khua ah Khristiante sugentheipa a sap pau chun Perpetua leh a lawite chu a ko a, tichun Pathian ho ahi uh leh ahilo uh thu haw chu a dong ahi. Chuleh a ginnau a nutsia nop leh a nutsia nop lo thu a dong a, a nutsia nop lo ua leh tha a um ding ahi dan uh a gen hi. Zia gual thu dotna a nei lai tak un Perpetua pa chu a kiang nai ua thu kigente hiat phâkna a um zing hi. Perpetua chun, Pathian ho ka hi, ama a ginna ngadet kei ahi zia a gen hi. Ama a ginna ngadet kei ahi zia a gen hi. Zia tak ahi, mi pa'n a cha a lungsiat dan leh a hepi dan hi a kilang ma ma zing a. A pa hin chu a chanu hi it ngai ngai, thi ding ahi, that ding ahiu, sugenthei kha ding ahiu ti hi a het tâk lut ziak ah a chanu thuak dingte kha a vak gel lai leh a thuak zo pua. A del tun tun, a del tun tun ah, a vêl a vêl ah a chanu hi bangti leh ka va hukdok thei diam ti kha ama kha a va zui pek, a va zui pek, a va zui zel ahi. A vak het phet chun da a kisa ma ma zing a, gamsate haw masang ah puilut a um ding ahi tai ti a het phat in a sappau kiang chun a tailut ta, a chanu â dingin zangaina a va dotpi ta ahi. Himaleh a sappau in a thildot chu lawting nâk sâng in zep dingin thu a pe ta ahi. Perpetua masang ah chun a pa chu a zep tau ahi. Chuti ama ziak ah a pa a zep uh chu khawk a sa ma ma zing ahi. Ahi'n a ginna chu a nusia thei dik lo ahi. Chuti thalup ah a um masang deu chun Perpetua pa chu a chanu kiang in a va chia kit a, lungkham tâk lut ziakin a mêl chu a la chuam huai huai zing ta. Zia chu Perpetua â dingin a thuak haksa ma ma hi. Zia chun a cha mêl a mu nunung pen na dingin a kiang in le a cha le a hung pui uh ahi. Zia chun a su lungkham dik ma ma hi. Himaleh Khristian ahina chu thil dang bangma in a su danglam chuam thei ta puai. Chuti gual nop bawlna, et nop bawlna mun gamsa hangte haw tawh kisual dingin a lawite chu tawh a puidok tau ahi. Perpetua chun puan chual tak hi a hun sil a, a sam a te sip sep a, a vote tino hoi tak mai nu chun gamsa hangte tawh kisual ding chun a hung pawtdok tai. Tichun, amau haw chu a mêl haw uh chun launa mêl him him a kilang puai. La bang hi a sau a, zia gual gawtna petu kiang ah chun hiti hin a gen u: Nang in keihaw lei gawt thei hi, nang le Pathian in hun gawt ding ahi, a tisan ui. Zia gamsa haw chu sakei, savom chuleh sangal haw ahiu a, chutichun pawsal haw tawh a kisual masa ua, numeite haw chu a nung lam in a pansak ui. Saturus, Perpetua hotupa chu a hâl lim ma ma zing ta, a pum a chang in thisan a dim zing ta. Pawlam ah a ente haw chun a vak eng ho u, La kibaptis hoina e, a ti hum nalai u. Zia gamsate haw tawh a kisual uh chu a thanau taktak ahi nai puai. A thanau taktak chu a chuam ahi nalai hi. Zia gamsate haw tawh a kisual zaw nung uh chun, ngawngtanna mun a ngawngtan dingin a puidok tau ahi. Chuti a ban a ban ah a ngawng uh a tan lai uh chun, Perpetua chu a ngawng a tanna ding tak a sâk khâk lo ziakin thi pai zing theilo in a um a, a nai a nai ti a kiko pum pum in chem chu a ladok a, ama le ama a kiât ah a thi tai. Zia chu AD 203 March tha ahi. Khristian hinkhua mang ah haksatna tawp khawk mun ah a hinkhua Khrista jal ah chân ngam mi tawmcha a um ui. Numei hangsan Perpetua gual ah thil bangkim chân ngam ding numei hangsan Lalpa'n a mamaw hi. Martyr-te thisan pawtna mun chu kochuam kiphudokna ding thaichi pha tak ahi ti chu a dik ma, a dikna mai zen e. Khrista ziak ah a hinna chânte haw ziakin Africa gam ah kochuam tamtak mang kit talo dingin phudok in a um hi. Simtu doi tak, nangma ngei hoi tak in kingaitua inla, numei hangsan Perpetua dinmun a hin va kichan ti. Perpetua hi vang thildang zosia sâng in Khrista chu a tudet zing a, a hinna ngei le a chân ngam ahi. Perpetua gual in thil bangkim tungte haw zosia la chân ngamna dem? Perpetua vang a cha a it ma ma sâng in le Khrista chu a la têl zaw ahi. A âng sung ah a pa zep ah a um sâng in le Khrista a têl zawi. Nang in Khrista sâng in bang bang thil haw hi lian zaw, doi zawk in la nei nalai em? Zia gual Perpetua chung ah thil tung hi la chung ah le tung thei ahi ti hen kingaitua kawm in Lalpa â dingin kipia'n, Lalpa'n hun malsawm ta hen. Lalpa'n zia thusim i gente chu i leng â dingin a thak in ei malsawmpiak hen la. Perpetua hinkhua zia gual chu ahi. Lalpa â ding ah thil bangkim, a cha a it ngawi ngawi, a cha nuai chêp lai, nu'n a cha nuai chêp lai hi a dangchâk, a dangchâk lo le a het thei. Ka cha a dangchâk hi ti hi bazar ah kai pum ah le nu'n a feel a het thei. Zia gual tuk ah chu nu tawh cha chu kinai ma ma zing, pa tawh, pa cha le hi tho le le nu tawh kinai zaw dik ahi cha chu. Hilele zia gual tuk ah a cha a it ngawi ngawi, nuai chêpna lai kiti chu lop hun lai tak, it hun lai tak, doi hun um lai tak hi nalai di. Zia gual tiang chule Perpetua'n i Lalpa Jesu Khrista a hepina tawh a ti ai leh kikot hawi in a gel pua. A cha tawh le a chan le Lalpa Jesu Khrista tawh, Pathian tawh a khen zo pua. A pa le a masang in a zep ua, a pa a zepna haw chule a thokla lo ahi kei pua, a thokla ma ma zing a, a mitthi le va chut chut intin, kap le kap intin lunggim ma ma ding ahi. Hilele Lalpa â ding ah decision a lâk ah Lalpa Jesu Khrista a hukdampa ding leh a lengpa ding ah a la pom tâk kha gensia theilo leh kinungheisan theilo ka hi ti hi Perpetua hin a su dik ma ma zing a. Ginna mi hangsante Hebrai ahi, zani tâk in le neu khat Bible in ka la gen a. Hebrai bung 11-na lam ah hin, Hebrai sung ah hin mi 17 min a kigen a, a min kigen lote le tamtak a um nalai a. Ziate haw hi ginna mi hangsante ahi ua. Bible kizik hun lai ah hin, Vibia Perpetua loi hile um leu, amau loi min hile pang in a ka ti nuam hile chu, amau hile zia Bible ah kizikte sâng ah hin a niam diak pua. I Bible in a gen chu bang em ti leh, i Lalpa Jesu Khrista ngen a gen chu bang em ti leh, midang, mi khat in mi khat â ding ah a hinna a piak khêl ah thupi leh lopi um puai ti i Bible ah i mu. Lalpa Jesu Khrista ding ah a hinna piak ahi. Zia dan ah, Hebraite bung 11-na i simna khan, ginna hi thil kinepnate um ngei a hetna, thil i mu nailote hetchianna hi. Vibia Perpetua hin zia hi a hetchianna lawm lawm e, a muchianna lawm lawm e maw ti hi zia tak hin kilang ka sa. Hi ka chu zia tak Bible hi ka vak sim ahi. Chuleh Mosi hinkhua hin le i vak mu thei chu bang em ti leh, ginna'n Mosi chu a pitin phat in Pharaoh chanu chapa hi ding a nuam pua'n, sawtlo sung bep gitlo nopchen limpi sâng in Pathian mite tawh sukgentheina thok chu a têl zaw tai a ti. Sam hi a tam zaw hi David zik gual ah kigen leh David pâkna la thil tak kigen hi. Hilele Sam number 90-na hi i et ahileh, Sam number 90-na hi Mosi zik a la hi kha lai a. A tam tak hi ama'n zik dik lo hi. Sam number 90-na hi a la zik a. Zia tak ah hi tawh a kituak ka sa diak sek a, zia chu sawtlo sung bep gitlo nopchen limpi sâng in Pathian mite tawh sukgentheina chu a têl zaw hi ti, Mosi hi. Mosi hin hinkhua kiti hi bang hem ti hi a hetchianna lawm lawm e, hinkhua kiti hi a sawtlo dan hi a hetchianna lawm lawm e ti hi a kichian a. A hinkhua hi practical tak in a hung pal a, a hetchian a. Ziaziak a chu Sam number 90-na, ka hinkhua nite haw ka sim thiam theina ding un, pilna lungthim ka nei khawlaw theina ding un ei pia in a ti, Lalpa kiang ah a la dot khawlawna kha. Zia hi ding ahi. Khrista a musitna chu Aigupta gote sâng in hausakna thupi zaw'n a ngai a, kipakman a mu ding chu a thiam ziakin. Zia lai Old Testament khang ah chun Lalpa Jesu Khrista, Khrista kiti thumal chule a la kigen gen zing nailo mai ti. A ziak chu Pa khang, Chapa khang, Thagau Thiangtho khang ti a, hun kha kihawm ahi ziakin. Amau khang ah khan Aigupta gam ah zia gual khan a um u, Lalpa'n a mite puidok dingin a sawl a. Lalpa Pathian ahilo ahileh Lalpa Pathian mite namtêlte haw Aiguptate'n a musit dan leh suak leh kol a etkol dan haw kha a gel ahileh a pon a tun tun hi a mite bep kha hilo in Lalpa Pathian namtêl sukgentheite leh musitte chu Lalpa Pathian a siamtu musit ahi ti kha Mosi'n a lâk dan ahi ti hi tak in i mu thei a. Ginna'n lengpa lungnatna chu lau lo in Aigupta chu a taisan in mu theilo Pathian chu a mu ziakin a thuak ham ham hi. Zia ginna, Hebraite bung 11 châng 1-na ginna definition kipia hile, zia tak ah hin Mosi hin le a hechian ma ma zing hi ti hi. Mu theilo Pathian chu a mu ziakin, mu theilo Pathian. Khawvel ah hin thil kimu theite haw hi a permanent pua, i mu theilote zawk hi permanent ahi ti hi Lalpa'n gingtute a ding ah kinepna ei sim piak ahi. Ziaka chun tuzan ah hin hun sau tak gen pu hitin, VB Perpetua a hinkhua dingin thil dang zosia sâng hin thi zaw nung ah hinkhua ding hi a gel ahileh, ama hin Lalpa Pathian in nutsia tâk ahi puai. Lalpa Pathian in, Lalpa Pathian ama â ding ah hung kipiak dan leh ama'n a pom zaw nung ah a hinkhua thil tamtak a kigen chip chet lo vang ahi, thil tamtak hi practical tak ah experience a nei hi di hi. Zia experience na haw kipat ah kha Lalpa Pathian phatna hi a mu chian tinten hi di hi ama'n a thasuk ngam lo hi. Ziaka chun tuzan in i haw le ama hi va tuk zo khel hitiu ti le i gen ngam pua, a tuk zo le Lalpa'n phasak chun um tho hitin, hile le va tuk zo khel dingin le i kigel pua. Himaleh le bang tiang in VB Perpetua a hinkhua priority ah number one ah Lalpa a pung gual in eihaw'n Lalpa Pathian sâng ah i gel thupi zo thil hi bang bang a um em ti kha gel thak kit hitin, i hinkhua Pathian sâng ah thupi zaw ah i gel khâk sum leh pai a hem, ahiloleh hausaknate haw a hem, in chên lo chên a hem, ahilo ahileh i family a hem, ahiloleh thil bang bang a hem, ziate haw kha ngaikhawk lo dei tina i pui. Hilele all all in Pa Pathian kha, Lalpa Pathian kha a number one na ahi sak u ham ham le hen, ei le ei le i ginnate exercise bawl in, ei le eite kitilhat in, zia gual khan hinkhua mang le hen ti hi Lalpa'n i khanlet didan a ei doisak ahi ti hi ama hinkhua kipat i va mu thei hi. I gen khial khâk ti um chun Lalpa'n i lungthim ah kipat ei lâk mang piak hen la, i gen khâk sun um chun i leng a dingin Lalpa'n ei malsawm piak ta hen. Pauchapna tawmcha dong ning ka lungsiatna leh zangaina hepina ding Lalpa, la malsawmna thupi tak mai nangma'n nei chan u tu zan a hin, Lalpa, keima gen ding ah ka gel phat leh Lalpa, tit ka kisa mawng mawng pua, tin vom ti le tit in ka kisa pua, himaleh le Lalpa, zia subject piak ah um ka hi dungzui in nang a ding ah Lalpa a hinna a la phal, thi tiang ah a hinna a la pia, VB Perpetua, Africa gam mi chanchin ka hung gen u. Lalpa, chuleh la Bible thiangtho ah kipat in, Lalpa, nangma gingtute'n thildang zosia sâng ah nangma a la têl zawk dante haw, Mosite hinkhua ah kipat in ka hung gen khawm kit u. Lalpa, ziaziakchun tu zan a hin, Lalpa, nangma'n ka lungthim chiat un thu gen thak kit inla, keimau hinkhua ah Lalpa, nangma bang gual in mun ka piau em? Lalpa, zia gual ah chu ka mun piak dan uh ka gel thak kit u. Thildang zosia sâng ah number one ah koi ding le hi ti hi ka gel u. Ka hinkhua, ka tâksapnate haw, ka thagau hinkhuate haw kisiam thakna ka nei theina ding un Lalpa ei malsawm piak dingin la keng bul in ka hung don hi. Ka gen khial khâkteu la ngaidamna don in, kipâk thu gen pum in zaw zosia chu ka Lal doi um tak Jesu min in ka don hi. Amen. Conductor hun pia kit tai ti. Le, kipâk um a, tu'hin thugentu kipat in a thu in kingtho i ngaithai u ta, Pathian in ngaithai u thei ding a damna i piak ziakin ama chung in kipâk thu i gen u henla. Mai kochuam lam kai a vak gen ding poimaw, gen khial khâk doi um pha diam, hun san vak ngak gual ke a um lo le la, kipâk um a, mipite dingin Lal biakna gen in, hun zo kiu a. Van um, la min zai, la gam hun, la doi gual van in ahi un, le min le hin, nisin a ni a ni ti, a chung u thil hilte mai na si un, nang le ti hi thepna nei ul inla, gilo in hin kan sa, gamte, thiltheinate, lopinate kum ka tona hi.